ব্লগ ভিডিঅ'ৰ জৰিয়তে। Recently ngom Dinesh Kaman kaibí poisa 5000ko transfer mobiyé, no jene tene Jonai roasterké biporite video bonai biteika émna ludagai. Émpigé:la, ngo nokké 5000 tokar karone, ngo aíké imandarisém ketiyao kopaksula:mang. Karon nok 5000dém pénam, ngok channel sé dégom gotibiyé. Kinda bon. Oh my God! Mising réga:ma, Menjek gaolok TET masterdémpé Amseng bulukké Mising omasok damakané, mane silokké sona moko ajo ka:paglig po:lai. Odok ka:pag mane mind meter mendopé gela, boi guys, ajo:ko ka:paglig po:lai. Hello, Mising réga:, appíng Mising réga:, tumpa sidung bí YT roaster bhaibí. Mane, asorit dhoronor kotha mane, aipé yirkandak silok mane roaster sé, aipé mane méngkandak sém. Guys, ngoluk Mising taniyé séddíko mane opané mulo, ba kisuman taniyé obuddhiyé mulo, kisuman taniyé domaidan gela, amí mane tukku talédo santidan gela gísa:pa émna ménam kéri:sém. Guys, mane ngo lukin méngkin, kuma kana tani tani:pé kinyiko sebu lokko isang mane, guys, aipé yirkan, yirídung silong, aipé yirídung, karon sémpé mane tukkudém lé:sudung, mane tapobok pullen dungku, mane gílen dungku. Enekua type-or silo video. Guys, ngoluk mane Mising tani sok, se:kaiké atéro dudak, se:kaiké anyam ku dudak, enekua type-or kérídém sém bí, aja:jon ko: kérídém sém mane, bík uporot, aidag émna video géríng content-é bonai biyé pé émna mane, kapé lugé lugela, kapbidak, je MPL bí agom intelligent mane talent, ngo agom kindak émsula mé, méla lunam tanidé buddhi géríng kangkíto, guys. Ngo lulí:mang guys. Kapil ludagnéi, roaster ejone. Bí roaster gela, amém jodi itiking na agomko luladak, ba amík uporot do depend na agom na luladak. Ngo roaster hoi, pini roaster ingam, oko depend na itiking na lulamayéne. Guys, méngkangkíto, ngoluk Mising omasok mane roaster category arsé, aipé ainé dém sém aimodak. Aimané dém sém aimodak mane, enekua type-or. Ainé dém sém aima imodak, aimané dém sém aidag imodak. Enekua roaster category type-or sé mane aila dungai. Ngoluk Mising omaso roaster émmílo ajo:ko posola man sonman respect dé dudagai mane. Kintu édé roaster man sonman respect dém Jonai roaster bí ekebare hekh pakto mane. Hekh mane, édé kapé hekh du:né, aja:jon ko: kérídok logot do planning-é mogela, aima aimané call record kérídém ba aima aimané agom kérídém lumogela, bengma tumapé, beksi bengma lukolo, ngolukké supak blogging, actor, YouTuber, jikunu oko channel légi okai aji, roaster-é beya, roaster-é beya, enekua type-or chance lunané chance padung mane. Hoi, Mising réga:ma, oinno channel lo:gom lulai, karon aima, ngoluk ngolum daggom lupai. Émdaggom mane, oinno channel lo:gom mane chance paise, émdaggom mane roaster ekebare beya, amuk basuk émna kanggudan mane bonai pakdag na mane, dei. Kisuman enekua YouTuber, enekua roaster émsuné kéri, enekua aima aima bonai gela ngoluk Mising omasok mane aima lambé kérídém lengkanna gídu:né, pipa kara guys. Odok ngo déko luma:la du:ma:pong, supak ngoluk 1942 sondok mane master talent émna émsugela buluk planning monamdém ajo:ko tatpaglig po:lang, odokké YT bhaibí lubiko. Guys, déko luma:la du:ma:pé ka:paglig po:lai. Guys, kídu:lai bom pona mo, memang ogom yampo ko égé:n. Ayop tétodém gugdot kanggé:lang, sémbulung gugdém randiém. Kampun koksa di kaik bí, aksoi kaik bí, rugomoké urugom golan. Yampo rokom gambo malik topen. Gubor arok pullenné dé maiyop yampoké du:lai po:langkoi. Élé ka:nam yirnam o bésin sosimang o gé:l dangma:lang. Édé sosimang gé:namdém ngo rupaglig po. Underestimate du:né bí na, okkosin ilamayé ba okko gíra gémna na. Bí YouTuber-o émna émsu, on camera bím ipénam appíng ipai. Binod kaimé sample unamdém bohut beya lagise dei, bí ekdom Dinesh Kamanmé kéngkép. Okko mane normal bel unan option-éi kama émna. Appíngké video dém ngo community tab lébi ko, émdaggom mane supak mane ngo ajuk busy dung dei, mane ngo:gom video bonaila editing-na dutu. Taram tu public upak private langko acting ko lab kama so. Appíngké video dém ngo community tab lébi ko, émdaggom mane supak mane ngo ajuk busy dung dei, mane ngo:gom video bonaila editing-na. Sodiya roaster-é monban papai lagi recording ko kela be. Are be, ukum dém kapil nolu malik man be, ukum dém malik tan jupurin kela, pade poi ukum odok kela, ki bahaduri level suta ase kela. Ngolu gerang i mane ya be. O personal ké dire takul lai dé ngaram moyok kela, over dung mane ngamoyok dunggom. Sodiya roaster ukum dém upak share bidung. Are agom dém taram tu public upak private langko acting ko lab kama, Sodiya roaster-é monban papai lagi recording ko kela be. Are bí ukum dém Kapil nolu malik mane bí ukum dém malik tan jupurin kela pade poi ukum orok kila ki baduri level suta ase kela. Ngolu gerang imané ya bí. O personal ké dire takul lai ngaram moyok kela over dung mane ngamoyok dunggom. Sodiya Roaster ké ukum dém upak share bidung. Sé Sodiya Roaster ké ukum da, ba tingalam lumapé sé oko jupuri né sé. Sémbulum légapé share yopan émpé édé option kíri dunna ngol luposule taktu. Kum posodang adok ké bonai mane, are bisa kon kela. Okko okko problem yin ngo tani yin yampo ruksuyén ngo bíkkolo mane video bonai ngo Dinesh Kaman ngo ultat case bibo eupa. Ngo gom healthy e, are piri ngo. No, konna mangadang brother, are bito, kénggí bito, no kusi opinion dém bito. Yanam luiné, yamanam né, édé Michael bí Kapil video biné ké mako private to kom émduné, tapi kan, tani dé no agégom mane heavy bima bidung, amin ko lutum lukdo. Agom dé misa ma, Jonai Roaster no biswas ma biswas péna. Tadí tunam délang pínam dé misa mam pémagom dé. Iman dangor agom kadung odo baje kona. Ini ngo okai mapé gas mapé okolai kinma ablun ma ímpé. Oke, imar Michael bígom bonai mul bonaito. Ani gathering pai, bike élang car yutkum supai. Okolokké hin édém pímapé, Jonai ya makeup idang mane, kalang mane, yat bí bagi bin mane. Okoké sé, anu, ngom, ngom luliklang, ngom, do upai recording sé mélikto, okoké sé, Sodiya Roaster mong okolké silang émto. Dé, sé recording sé méliklang, pang mulo ko tinjon én, okoké sé. Sé number ém call gel tattoban, bí recording kosin mélikpai mane YouTube lo, bí kapé tulangkan bí. Émpé producer dém, produce né dém mane. Matila man íbomdun. Dinesh Kaman ké mainam dé, okot konot kapin koné, kapin koné kindak danglo, kapin koné bí. Posodang gino. Kapin koné aro, dé pokotian paldun koné bon aro. Okko okson attar bon oko dé kapin koné nam man. Producer dém poisang ko langel, camera dém bímogela tula, tuné tani dé, tuné tani kapin koné, characterless suwali ako. Paktoban kénggí ngambo ko bí airuné kon. Lébí tumgelam yerung gaksupai. Jonai area hekai ga dolung ko bu édémpé open challenge gelam enter lamai. Édo ami allow no. Michael bí Kapil video biné ké mako private to kom émduné, tapi kan, tani dé no agégom mane heavy bima bidung. Amin ko lutum lukdo. Agom dé misa ma, Jonai Roaster no biswas ma biswas péna. Tadí tunam délang pínam dé misa mam pémagom dé. Iman dangor ekta TMPK laimi kuri rok kédémpé misa agom ko luyén. Tani dém ngo yampo ruksu. Édé misa ma, agom dé misa ma. Agom kadung odo baje. Oke, imar Michael bígom bonai mul bonaito. Mister Michael bí rokké video do upor do bito. Biparu ino. Baru nolu tension pé lagima, yampo rokom gampé kapa iku. MB dém ngo borai bipé mun abluyépé ém. É bro, 15 toka né kablutto ngo supakka atér mélígé mane. Ngosin posoma mane. É bro, okai MB dém boraigel ngom call ilangku. Borai tubom na. Kapa matakan Mising Regam a, kapa maton nolu asin kíri désé, record kíri désé, tala nolu okkom na maton ngok palar pura. Aru agol loike samupina ajajon tani kíri dém, nok mind doki create gela hamípa, aru aima aima agom kíri dém bum lutit dan pola bum samtit dan pola bum mane. Bojai eri mamna nok mainam palapra ngo asin sokki aipé mépola nok kolopé mépola toliki dum. Accha kori bojai disu. Wah, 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 wah. Sémbulu pang Mising mansok talent nguluké bulen pola mane nguluk Mising somajok roaster enekuwa bemani di modu sépak sé tani sé. Maipa maipa nama guys, sémbulum pang nguluk Mising somaj support la sémbulum pang mane king is the back, king is the back, émna pang mane sékai omaji eri lo bísim pinga pinga lu. Kapé bí aidagamén guys, no méngkang kito kapé bí aidagamén bík enekuwa mitu dokké. Alagan dapet gela kabung namsi mol gintam ni kapé aidagamén bar guys, nolu méngkang kito. Ajo ko mane agik asin sokki mane méngkal kasu kito guys, enekuwa type né, enekuwa ling la né, third class né, tani dé, amen third class, amugor, tamuk émna lulam kíri dém, ngul hoijol lulamang, orokké Mising Regam a, bím luye mulutu, praibag, aima méra dé, aima mépunang kama bí, ainé lambor pora, ainé dilo butokam napak, ngulu ajada ko médung, méra orokké, guys, oke sékosin aima méyo bí méra ké bík type ot, ludagamna, karon aima nérém, aima né ko luparuyé, orokké kalanga duma pé, please, like go likte, orokké subscribe te, share bite, noluk YouTube ai bísin ainé aimang ko sémi lumunna dapé Mising Regam opín ai abilangka, Mising Regam more, Mising Regam duyaré, ngom asina yang saglikla subscribe, like biné kíri dapé, tungaranna kumdung, orokké aima méné kíri dém, duror pora namaskar, adda abé Mising Regam, bye bye.